Yo. Yo. Tabe mane ni, Om Ben. Yo. One mane ho'o ite aku, anak, ase ka'e dite. Mai la'at natas, liba kintal, lambu mbaru, lejong beo. Ocok bongkok dite. Betuan agu rajan tara mangan bo lonto cama, agu comong tara mangan bo lonto torok one mane ho'o, Om Ben. Ai denge laku kreba, tombo de ase ka'en ne tenggolo, ite kole ca ema. Ite kole ca ema one lonto golo ka'eng tana adak Manggarai ho'o ata do bae, do pecing, do mopo lut ruku agu sake. Iya. Serong dise empo, mbate dise ame, tura dise ema tu'a. Hitu tara nggo'on bo aku lite ga, mai keta kudut tegi nai ngalis tuka ngengga dite, Om Ben. Kudut pati gici arit koes, wingke gici iret, tada dise ema. Reding koe apa ata pecing lite, tombo koe apa ata mopo lite lut ruku agu sake situ. Kudut te wawa na aku sia, Om Ben. Na wawa, wawa na, olo-olo tombo, tombo olo. Kudut pecing sangged uku, bae sangged ase ka'e, agu mopo lawa do one temu tana lino ho'o. Cewen keta one temu tana Manggarai. Ai do keta uwa weru so'o lite cau taka Melaju. Bo Melaju, isi tana tekilau nite. Jadi pake gulero. Jadi ale so'o ga mulai, apa, bahasa Manggarai samar, yo, mulai kabur seperti, Om Ben. Hitu tara nggo'on ga gori gejur ho'o ga kudut nuk, kudut nang tedeng. Gori gejur serong dise empo bahasa ho'o, bahasa Manggarai. Cewen keta go'et agu durit. Jadi hitu keta betuan bo mai lambu agu lejong daku. Hitu tara nggo'on, wa menahen ku laku tegi nai ngasung ni kudut apa ngasang pati, pati cama laing agu wingke gici iret, gitu. Toe reweng kanang laku, Om Ben, tandan hiang agu momang agu naring daku kamping ite kole, porong neka koe benang retang di tong, agu neka po'e ore, begitu. Sangged apa ata mopo agu pecing lite, ni cama-cama koe tombo agu turas gitu ya, kamping. Jadi ya, le botol laku tombon, agu ne tuak laku turan ite, kepok ta. Yo. Yo. Terima kasih, anak. Yo. Denge senget laku reweng dite bo ga. Yo. Ngong kudut pake sake, nuk se ruku, ata ma serong dise empo, mbate dise ame mede. Ai ise ema mede ite, toe ata karam ni se ka'eng Manggarai ho'o. Adat Manggarai ho'o. Adat Manggarai dite, tiba ngasang meka hitu, batai agu tombon mole, mangai ngasang ris ngasang meka. Iyo. Landing woko luju mu'u, mas lema dite mori bo ga, olong laing lite pa'un ngasang tuak tombo. Le'e kole hitu ga. Iyo. Ina hitu ngasang ruku agu sake, kudut mangan ngasang buka robo ngasang malaing ata ya. Lonto one sondong. Iyo. Landing dakun kali ya, sengaja ga ho'o laku tiban tuak reweng dite. Kira-kira ya, one mai reweng ko dite ga. Mulai nia main dite pu'ung tombo apa ho'o. Sejarah ho'o. Oh. Ai hitu tara rein lobo kole apa botol ho'o laku tombon. Kudut di'a pantil lema tong ga. O, ruku hitu nenggitun-nenggitun. Ruku ho'o nenggo'on. Sehingga ya, neho reweng daku kole, mendi mace lobo toko laku tegin reweng dite. Kira-kira nia main dite ya, tombon, tombon nia main ya. Baik. Lonto dite. Yo, baik. Jadi ya, wali di'a. Yo. Jadi ya, wali di'a, tiba di'a ya, kapu agu naka kole lite bo reweng agu bengkes daku. Jadi ya, wali di'a. Ama, com nawa di hewan. Yo. Yo, jadi ya, tombo santai, yo. Yo, santai. Jadi ya, yo, yo. Om Ben, mungkin cala nganceng tombo kali tela rincan ite, kudut mopo le sangged ase ka'e pa, cewen tau one uwa weru so'o ga. Lut istilah go'et, go'et agu durit ko apa ngasang. Ngong co'o go'et agu durit ho'o. Memang hitu kin bahasa Manggarai hitu. Begitu. Mungkin bo ada tombo. Bae agu pecing lite. Iyo. Bo tombo go'et ho'o ite. Ai do macam go'et. Iyo. Tombo pai go'et dite tombo. Contoh, neho tombo dite hio bo. Ai tombo adat Manggarai ho'o tombo dise ema de mede. Pu'ung one ngasang tu'a dite ata koe danong anak bara batu ka dise ema. Pu'un ite ata tu'a, pu'un lise manga toing titong agu toing kamping apa, kamping anak lain. Nia itu indi se neho tombo hio dite abal ne bo. Anak, ho'os kope, ho'os beci, ho'os bancik. Nggawar hau tana, kudut mangan na'ang bara wengko apa, wengko weki. One na'ang bara wengko weki hitu, apa, one nggawar tana hitu anak, nitu bas mangan tang barang cau ca. Kudut mose ngasang, deme ata ka'eng kilo, nitu wa mai taya kudut mangan na'ang bara wengko weki tinun ngasang wina pa pinana. Pari lehau walis. Nah, pari lehau walis. Ga runcung lehau dureng, kudut mangan na'ang bara wengko apa, wengko weki. Nitus mangat tein le Morin agu Ngaran. One teing so'o anak. Apa pande data tu'a mede. Tede ngone mai ngasang reun ngasang tana hitu. Pu'ung nitu main de ngasang tesi nau hia ata riang agu lamin hitu. Nah, poli kole hitu, pu'ung se werin ngasang kaka woja, latung, pu'ung kole dara ngasang wini. Polis dara wini situ kole. Deme lebo kole hia, manga kole adak nitu. Nah, manga kole adak nitu. Ai co'o naring hiat riang agu lamin ngasang uma hitu. Nggitu kole deme kudut ako, toe rodo ngo ako kat. Ako kat. Olong pande kole di terima kasih agu hiat Morin. One terima kasih ho'o lite ga, ai nitu lite di'a Morin, bae lite ga. O, gecura gempur ke daku. Pari walis daku, runcung dureng, manga ho'o bukti walin kamping aku na'ang bara wengko apa, wengko weki. Hitu irangaya tentang ciwal pana, ciwal uma. Itu bagi go'et, sebut itu. Go'et, go'et. One kata durit sio bo ite ga. Pu'ung hio tombo dite hio bo. Nggawar hau tana, nggawar hau tana. Ukur hitu ngasang hang ciwal, na'ang bara wengko apa, wengko weki. Ble mai hitun kole. Neka rodona cau kas le hau ngasang hasil, ngasang bea gejur agu gempur koe dite hitu. Naring lite Morin agu apana, agu Ngaran. Hitu ngasang hitu. Nggitu kole ngasang tentang ngo sekolah. One ngo sekolah hitu, go'et ngasang ngo sekolah hitu. Ai ise ame mede do tombo. Widang kope, widang beci so'o anak. Ho'o ga, toe de mangas ngasang podok peang. Widang kali anak ho ga, widang buku agu bolpoin. One bolpoin ho kudu podos bodok, widang ata pintar kali. Hitus go'et. Kudut podo bodok. Podos bodok, widang ata pintar. Limbang tacik birang kudu dolong molor nitu olon. Kudu mangan ngasang kawen nambara wengko weki one ngasang ngo one bangku apa, bangku kuliah. Porot nitu hau olom kali. Letang laing ise wura agu ceki tegi agu gesar dite. Neka manga caka one salang, neka pae one pate lako dite, neka ma nggoko one golon. Kudut lako dite keta kali teti wa'i dite no'o main kali nang tempat tujuan de olo. Nitu hau olom cepisa ngadak keta rangam. Sinton dia tilum. Cengka dia naim. Ku titong agu toing dosen kali pukul one pucus lite, na'a keta dia one nais. Kudu walis tai one ngasang gejur agu gempur koe hau nitu olon kamping ema laing musi mai. Ata wuat agu pedeng ngo, la limbang tacik bilar dite. Hitu menyangkut one ngaji bo. Ngaji, latang ngaji. Coba kita omben ngadak rangan, setara ngadak rangan. Pu'ung one mai pande cepa hio, pu'ung pande cepa hio bo dite. Maksud bengkes latang te hia anak hitu, apa, ngadak rangan. Pande, bos menar so'o ta ite. Apa ngasang rebang pede dite hitu, as menar so'o. Jadi, pu'ung one mai hitu be. Tedeng one mai ngasang apa hio bo lite. Wuat ngaji, wuat wa'i hio bo. Anak, ho'o manuk bakok, eme manuk bakok. One manuk bakok ho'o de kudut geal camas teti tangkal dite, geal walis teti wa'i. Geal camas teti tangkal. Geal camas teti tangkal, geal walis teti wa'i. Hitu keta seni kawe keta go'et. Poli hitu lite te menteri ga. Poli hitu le tombo hio bo dite ga. Anak, porot teti tangkal dite ce'e mai beo mbarum kali hau. Neka manga caka one salang, neka ma pae one paten lako hau. Neka manga ngasang do'ong golon lako dite. Kudut lako dite keta kali, tedeng ce'e mai mbaru nang tempat tujuan hau olo. Kudu nitu hau olon, kudu buka dia matam hau nitu olon. Sinton dia tilum. Cengka dia naim, ku titong agu toing dosen. Ngadak ranga, ayo tai. Ku titong agu toing dosen, pukul one pucus le hau, na'a keta nais. Kudu ngadak dia rangam. Apa ngasang? Cengka. Ngadak ranga si, cengka lema. Hitu lo ni rayati ya. Asli literik. Ai hio bo, apa ngasang? Ngadak ranga. Ngadak ranga sinton tilu. Ngadak ranga sinton tilu, buka dia naim. Titong agu toing dosen pukul one pucus, na'a keta one nais. Kudut one ngasang duat kali le gula hau nitu dia olon. Duat le gula we'e le mane. Mutia lo ce toko koem sas ngasang wae inu. Hitu tilir kamping ise wura agu ceki situ. Ngaji tegi agu ise apa, ceki. Eme agu hia Mori agu Ngaran ge? Hio bo, pu'ung dite tombo hio bo, tegi kamping Morin Ngaran. Ai ise ame mede lite te. Ai hobap di cai Injil gerak ho. Sehingga dise ame mede letang laing benda hitu tegi agu Morin Ngaran. Bo ho caro lise, letang laing benda hitu. Sehingga dite ho'o ite ga, tara cau laing ngasang manuk kamping Morin agu Ngaran. Ai one benda ho'o lami letang wuat wa'in ngasang anak dami, kudut letang laing ise ema tua, ise ende tua ngaji dami kamping ite Morin agu Ngaran. Kudu we'ang keta gerak lite, wancing nggaring, karong salang lakon ngasang empo anak gami. Kudu tedeng no'o main lakon ngasang empo anak gami nang tempat tujuan olo. Neka manga caka one salang lite, neka ma pae one paten. Kudu hia kali nitu olon ga, apa, ngadak dia rangan, sinton dia tilun, cengka dia nain. Kudut sangged keta taung one ngasang titong agu toing dosen kali, kudut pukul one pucus diha, na'a dia one nais. Lobo manuk ho'os lami tombo. Hitu hia ranga hitu. Hitu bagian wuat wa'i, wuat sekolah nggitu, wuat wa'in. Eme tombo tentang, eme ngo, cama koles go'et, eme ngo, ai do keta ata ngo mbeot, ngo apa dite ho, ce Manggarai ho'o. Ai hio bo. Kawe nambara wengko weki. Nambara wengko weki cas kali. Oh, cas kali tujuan situ. Landing beda kata-kata nggon ka ngo sekolah nggitu, ngo kawe nambara. Co'o kira-kira kata-kata de, eme go'et, eme ata ngo kerja ge? Bisa ngo lau pala, lau tana Kalimantan. Eme ngo lau pala Malaysia sio nggitu. Ngo pala one tana tadang lite ite ga. Hio koles bo tombot. Ema ende, io, ai ite lonto cama le rangan Mori, one ngasang te bereng reweng gabah mu'u pujut tegi kamping ite dami. Lobo keta ya lebe ho lami tombon kamping ite. Ai anak dite kudut kawe nambara wengko weki limbang tacik biran one tana pa, tana data. Reweng kali kamping ite ga. Lobo benda ho lami tombon. Porot we'ang keta gerak dite nitu olon, wancing dia nggaring, karong dia salang ngasang kawe hang diha. Ai lako diha ho de kudu kawe nambara wengko weki one tana pa, tana data. Neka manga poto do'ong, neka ma bentang menang. Hitu ngasang kawe hang diha. Kudu manga nambara wengko wekin hia nitu tai olon. Lobo benda ho lami tombon kamping ite ngasang ema lopo ende lopo. Hitus tombon tentang ngo kawe apa ngo. Ai do ata tentang ngo mbeot te leso. Hitu, hitu. Oli hitu lite, Pa Menteri ga, tentang tombo wali ntaung. Wali ntaung apa? Wali ntaung penti ho. Ai tombo wali ntaung. Jadi bobo nggo pe. Tombo ntaung baru dite, tu baru ho'o dite ga, one sondo bobo manga, one sondo danong. Landing ata mesen, olong keta manga tombo one bongkok, olo lonto beo, lonto one ca beo. Oh. Nah. Tolo doa langsung one apa ne? Tolo one sondo toko kan. Oh, olong pande keta di one gendang. One gendang di ko. Oh. Tolo apa sih, libur kilo, kawan? Libur kilo. Olong tombo di, oh, gitu. Mai nama itu po, oh, gitu. Tuh. Oh, ya, ya. Sehingga damang di'a, apa maksudnya? Tombo tentang penti ho. Iya. Ai nitus wali kole di'a de Morin dite. Wali di'a de Morin. Wali di'a de Morin. Syukur me tae Melaju ne, syukur tae de Melaju. Hios boli te Kraeng Menteri pundu beri lite, uning ngasang kata koe sio. Jadi manga kita tau situ arti lata tu'a. Sehingga begitu hia congko seni angga one penti hio. Hitu mangan tilir hiot nggo ga dite ga, peso beo dite ga. Penti natas. Peso beo. Peso beo, penti natas. Kudu reca rangga wali ntaung. Nah, one reca rangga wali ntaung ho ga hitu tombo mesen, tombo te penti hio ga. Io Mori agu Ngaran, Jari agu Dedek. Ata haeng kawe lami Mori. Ata ya husur dumpu. Husur dumpu lami ga. Terima kasih lami, one mai ntaung ho. Wali ya. Wali lami di'a di ata poli tiba ya. Ata poli tiba. Landing hio boli te nggo neka hemong can, neka hemong bo naring Hia. Oh, neka, Mori agu Ngaran. Mori agu Ngaran. Kapu agu nakas lami barang so teing Dite ata poli tiba lami. Lobo benda ho lami tombo kole. One mai syukuran terima kasih, one mai gori ntaung apa, ntaung ca. Hitu mangan tombo tudak la penti hio, tae data tu'a ho. Kut bae le ema tu'a, ende tu'a. One beo ho'o de lami reca rangga wali ntaung. Ata haeng kawe, husur dumpu lami, terima kasih lami satu. Ata toer hitu tambang koe ata mangan Lite. Pesek ata mesen. Tambang ata mangan. Pesek ata mesen. Kudu manga kole nang bara wengko weki ntaung nggerolon agu nggerlen. Hitu koe situ tau me ne. Tambang ata mangan. Pesek ata mesen. Te tambang nang bara, wengko weki. Kuta aing nggo bo tete. Molok nggerolon apa ke lo tete gitu. Seni poli tiba bo tadi ya one ntaung ata poli lau. Ya, tegi kali agu gesar ga Mori. Tambang koe ata manga Lite, pesek koe ata mese. Hitu tegi agu gesar ga koe dami. Nah, ai so ata widang Dite ga polis lami pukul one pucu, apa, polis lami pukul one mut ga, igol one ribo. Pukul one mut? Pukul one mut, igol one ribo. Ligor? Ligot? Ligot one ribo. Oh, pukul one mut, ligot one ribo. Ligot one ribo. Kuta te itara pelan-pelan, kuta pe ngasang, iyo. Pukul, lorong. Pukul one mut, igol one ribo. Igol kole nganceng. Oh, igol one ribo. Ligot kole nganceng. Ligot kole nganceng. Ligot one ribo. Dokat Manggarai ho'o. Iyo. Lalu kemudian ge Om Ben, ke Pa, olon kintong dite ga. Pe ngasang luta benda bo namanya apa sih, benda caun pa leben pa. Warna apa lah sih, misalnya me wuat wa'i pe ya, Om Ben. Apa, kemudian me acara wuat wa'i lah tentang ngo sekolah, apakah dion? Iyo. Kemudian wuat wa'i lah tentang ngo pala one tana data dion. Kemudian one penti hitu dion. Leben lah, lebe, lebe. Nitu tombo barang siot ngo reme pu'ung kawe hio boli tete. Oh. Me lebe ni manuk bakok yang dia. Manuk bakok? Ya. Sekolah hio. Sekolah. Oh. Manuk bakok de wuat lakom. Oh, hitu go'et na. Teti tangkal ite. Ya. Teti tangkal apa, ki cabu kan? Teti wa'i cama laing. Gial camas teti tangkal, gial balis teti wa'i. Lalong bakok de lakom hawana. Gial camas teti tangkal, gial balis teti wa'i. Ai ho'o lalong bakok de. Lalong bakok du buat lakom. Coba. Kolem tai ga lalong rombeng. Ema, denge hitu laku. Asa nganceng jelaskan itu ya. Ata terkenal selama ho'o ya. Lalong apa? Rompok du ngon. Coba itu yang berarti. Sio bo lite ya? Pu'ung lite. Tombo sekolah bo. Ai itu tombo lalong rombeng ho'o lite. Jadi ya, lalong rombeng maksud, neka manga doong maksud, lako diha ya du kolen hitu ga. Ai cemol diha ngo sekolah ho ga. Itu tombo wali, po tombo lalong rombeng hio lite. Oh. Wali kole sekolah. Oh, nggitu. Go'et cocok, go'et hitu, go'et pas kole. Kole. Oh, toe sangge pake nenggitu. Ata pas du ngon hia bo ga apa? Iyo, iyo. Bo lalong bakok du buat lako, kudut gial sama titi tangkal, gial bali titi wa'i. Boto manga ata doong agu dungket lako dite. Poro hite kali weang keta gerak dite, wancing di'a nggaring, karong di'a salang letang lise wura agu ceki. Eme pas, oh ya, terus. Kudut cai olo kali dite ngadak di'a rangam, sintun di'a tilum, sengka di'a naim. Kut sangged titong agu dosen kali pu kulu one pucus lite, na'a keta di'a one nais. Kut lalong rombeng ca du kolem. Kut lalong rombeng du kolem. Du kolem. Itu balin bo tombo ngo sekolah hio di ga. Luar biasa. Itu. Berarti ya intin bo ga, bendan leben bo ga bakok. Deme wuat wa'i nenggitu lalong ba. Wuat wa'i pada umumnya itu bakok. Bakok. Mau sekolah, mau pala, begitu. Ada woleng bo ga, ini apa hio? Penti hio bo ga. Ini ya, bakok kole hitu. Bakok kole. Bo situ dite ga. Oh. Tergantung ne me kebiasaan dise ema Oh, nggitu. Toe manga cama situ ya. Ayo nih. Oh, iya, mungkin itu ata perlu garis bawah nih, Om Ben. Lut ruku, ruku dise ema, dise empo. Misalnya daku apa? Co pande dise ema lopo, itu mah. Nenggo dise ema dami de manuk bakok dise, sa'en tang mbaru weru pake manuk bakok. Bawa. Bawa. Deme nggo'o dise danong lalong cepang dua. Iya, pa we'e mbaru pake hitu. Ai pernah aku sili mai kampung hio, mbaru le stadion hitu. Oh, iya. Sebelum keta stadion, besili mai kantor lurah hitu. Ai benta aku tu dulu tahu waktu pertama dekat sili mai kampung hitu le teo. Nang agu ise ema ngandon. Iya. Te me Ben kali ne. Rei lise ya nggo ne aku kole. Le, ya, keren ke bobo anggota. Ai manga de masing-masing beda apa, beda ruku. Iya. Nah, itu ke bobo ya benar kole rei dite. Iya. Deme tombo ruku hitu, ai ya, ruku Rangaru kole ami ce'e. Ruku Rangaru. Nah, ruku hitu ya go'et, Ruku Rangaru, ruku dami ce'e. Ata rei dakun kali ga, te baen ruku diten sili. Toe. Ai ya, ce'e pe, ce'e pe, mai dian aku, ce'e. Ce'e, ya. Lonto ce'e golo ho'o kaku ga. Woko ce'e ranga dite, anak dite ho. Wih, di aku le arep ngai hitu ya. Benar, benar, benar dite, itulah ni dakun kali ga, ai de mese dite. Iya. Lalong cepang deme ngasang urusan mbaru hitu. Oh. Te dengan meletak watu pertama ni nang ka sengando neta lalong cepang. Nah, poli hitu ga, deme we'e kole hia ce pisa, deme toe ai data ipon de, semacam dengan sang we'e mbaru kebeng. Tombo kebeng ho, manga data ipon ela keta ya barang mese. Oh. Deme barang mese, wa'i pat nenggitu de damin ge, bom one ya gendang keta kali ya. Itu ata ya mese de barang, deme kut acara nenggitu, kebeng mbaru. Se ngando. Toe nganceng ho ga, kaba ya, one sondong ho ga, ela wa'i pat. Berarti ya, nu rampo dite ne, Om Ben. Ngasang berarti ya, wa'i sua ho hanya nganceng one sondong kana. Sondong. Eme nggo ga lebih one wa'i pat. One wa'i, sia acu, kaba, jarang. Bo acu ho ite. Ai istilah data tu'a hio te nggo tae danong dise ema dami de. Iyo, iyo, iyo. Acu bari lami api, acu balo lami sapo. Itu sa dise ema dami de. Ai tombo we'e mbaru ho sebenarnya de manga kir barang situ pake. Deme manga kir ho pe. Sebenarnya hitu ata intin kole. One mbaru. One mbaru. Mbaru. One sondong, sondong. Toe one apa? Toe one. Nganceng one kan. Ponge hia bebas ya. Bebas itu. Ame pake agu lerong kir situ. Iyo, ai situ lite ite. Istilah dise ame de tara mangan pake na acu. Ai acu hitu lah tentara da. Mbaru ite. De memang akat baru ke baru kose kata ni, mbaru dite itu mangan lolo lah. Apa one go'et na, apa ngasang, bosuk apa? Bosuk ke apa? Bosuk, ngger neho acu, ngger neho acu. Bosuk neho. Ngger neho acu. Bosuk neho ela. Neho kina. Kina neho ela. Nah, nggihir neho jarang. Nggihir neho jarang. Nah, mau lami agu riang tung apa, batik kain gitu. Gitu. Nah, itu istilah dise ema tentang we'e mbaru danong. Danong. Tombo danong bo dite. Asa leso ho'o ge? Makin pada te pengaruh kiat nggo bo ge. Yo. Apa kata dangaya. Te dang pake gulero, pake te barang situ Eme bo danong agu mede. Dopon ne, lebih hio kat kali carong dite ga. Dapur musi paran dia olo. Kut tombo ngasang hae ngata, ata riang agu lami nagan mbaru ho'o. One mbaru ho'o kali de memang agu nggihir jarang golo awo golo sale, sale itu kat di laun. Awo itu kat di len. Neka cenggo one sonong toko mbaru kaeng ho'o. Ai mbaru kaeng ho'o de ga manga di ata jagan ga. Ite keta kali ga itu te hia keta riang itu ga. Ite ata riang agu lamin de memang darap tana kolang, neka cenggo one sonong toko mbaru kaeng. Itu ca tombo ngasang one we'e mbaru. We'e mbaru. Lite. Ome tesi keta hiat ta bongkok ko di. Luar biasa bo ge, Om Ben. Jadi ya, manik keta one nai bo go'et so'ot, apa ngasang, so'ot reding dite. Aku ya, te suan ho'o ge, Om Ben. Tegi nai ngalis tuka dite, co'o keta di'an, ata di'an, apa ngasang, go'et du wewa hio. Wewa. Ai bo situ bo ga one ngaji bo situ tombo lite. Iyo. Wewa ho'o ge, Om Ben. Mungkin hio ga tengah cenggo pa, nganceng idep le apa, sangged anak bara bo tuka pa, ase ka'e one temu tana. Wewa, misalnya poli sesek sapu ga, kemudian jengkek mengkek selek keta pakaian apa, pakaian adat. Co'o ata di'a, misalnya one apa, one acara wuat wa'i hio. Co'o ata minak agu manik kamping go wewa, laring cain pas olo. Kari. One kari. Kari. Apa, maksudnya, one melaju na. Neho tombo sio poli te, Pak Menteri ya. Pu'ung cai dite hio bo. Manga de kapun anak, one mai mbaru de. Oh, berarti aturan ya sebenar bo. Lo kapu lise one mbaru. Sebenar bo. Jadi kapu. Oh, iya, iya. One kapu hitu lite, apa tujuan lonto lite, contohnya ho hio bo, de eme tombo tae. Co'o kira-kira eme pake contoh te go'et, co'o go'et misalnya, te ulang me. Nah, de eme neho tombo wuat wa'i bo. Yo. Tara manga bitu weki, wantara jadi dite one meseng one sua, la mendiana, ko mendia sekaen. Toe ma bana liup-liup lonto torok dite one mai wie ho'o. Ai kudut limbang tacik mbilar anak dite. Jadi one ngasang tegi agu gesar kali kut cama laing, si ngasang ngaji. One ngasang lako de anak dite, ko de empo dite. Ai pe amben ta dite. Ce'e lonto apa, lonto loce. Lo bo tuak robo laku tombon kamping ite. Kut kapu gauk laku naka sara, one cai dite. Len kepok tuak hio. Nah, hitu dia cai, apa ngasang itu, kapu, kapu. Kapu ko kari itu ngasang. Itu ya, kapu. Apa beda dari, maksud sekarang itu? Bo, baca mati sekali kapu kata, kapu du cai dise. Oh, kapu du cai. Sedangkan du kari ga. Nah. Nggitu ya, sekeng. Ai ni ai salang liup-liup lonto torok dite one mai wie ho'o. Neki weki manga ranga dite one mai wie ho'o bo ga. Ai ko limbang tacik mbilar anak dite. No lage golon. One mai hitun ga. Kudut cama-cama keta ta tegi ngaji kamping Morin agu Ngaran ta. Letang laing ise wura agu pada agu ceki. Kut one mai tegi kali dite ga le ngaji dite nganceng sekola, kut we'ang gerak wancing nggaring. Hio kin kole bo te. Kudut we'ang gerak wancing nggaring karong salang, ngasang lako lage tacik nana koe dite. Jadi, lo bo tuak laku tombon kamping ite. Itu kari, kut tegi, kari ho'o kudut tegi reweng ngaji diha. Contohnya hio dite bo ge. Tegi reweng dite bo ga, kut tegi balik kari. Co'o kat tombon dite itu ga. Nah. Terus ge, Om Ben, one kari hitu pa. Pisa ata laseng, ata pas na. Ata laseng itu main. Aing go pe lite ya. One bae agu pecing dite. De eme ce'e ite baen te nggo lo lako lo. Yo, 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 yo. Ai ce dite. Deme pande wa'i pat, toe ngance ganjil teing le. Oh. Lima ngkali. Oh. Hitu teing le na, barang so. Toe ngance nggo ga parpundo de kari enam, deme enam. Deme enam de kari rangkum can lite. Oh. Rangkum can. Nia ta ngance cukup la rangkum. Deme nggo'o ga, one ase ka'e beti ku cama hio. One ase ka'e beti ku cama hitu ta perlu rangkum lite. Toe ngance nggo hia ga teing enam kari, enam kole teing lite. Deme wa'i pat. Wa'i pat, eme benda te ca. Eme lebih telu ngkali ngaji, telu ngkali teing. Ngance ganjil ya. Nah, ngance ganjil. Cici. Ai, ganjil. Cici situ tahu. Cici situ. Ata perlu keta kali ho ga. Kilo keluarga agu weta, anak rona. Cuma sekilo. Ai, nggo pe contoh ne ho, cembaru le ruga ku ase ka'e. Nah, hitu ge rangkum hitu, neme ku tene lebih sio ge rangkum. Hitu kari hitu, bukan? Kari. Hitu te du teing, bo karin, laing tepat, oh, du teing, du teing. Toe ngance nggo hia ga. Enam kari hitu, enam taung kole teing. Nah, hitu ngance nggo hio da barang teing, dolen paling genap hitu ya. Oh, harus paka ganjil ya. Oh, ganjil. Kemudian, apa ngasang? Co keta contoh, apa ngasang, wale kapu sio pa atau minak pa. One mai poli bo kapun, one mai co. Benar, benar kali hitu, ya. Nah, tegi hitu bo ta Ben, maksudnya, co cara kapun, co cara walen kan. Eme to bo ga ne hutang bo daku hio bo du kapu. Nah, nia walen dite ga. Iyo. Ai one meseng one sua, ise ase ka'e dite, anak dite. Nggewit weki, wanta raja kami ngasang ase ka'e. Peang ne benta kami bo ga, ho mu lonto loce. Oh. Kapu kali dite Mori, Mori. Ho kami cai eta lobo pa'a, wai haju ho kole lami naring na, kapu di'a dite hitu sina. Ho kami cai. Ho kami cai. Lobo pa'a, lobo tuak ho. Hitu kin kole tuak ge. Lobo tuak kita balita atau bola. Kata-kata ga. Lobo tuak hitu kin kole lami naring dite. Iyo. Hitu ya. Sendikit hitu na. Bahasa Manggarai. Maksudnya apa ngasang, balas taung gauk si hiang. Balas taung gauk hiang sio. Bagian dari hiang agu momang hio bo to. Hitu bo tara kapu bo to. Iyo. Ai tombo situ lite. Kapu bo hitu ngasang. Beda si ko Om Ben, kapu latang anak rona. Ai macam-macam bo bekas ata perite. Masa anak rona, masa sebagai anak wina, sebagai ase ka'e ge lonto golo. Nah, gitu. Ata perlu mangan. Beda ga go'et kole ko. Toe kali mabi. Ata sekali landing hio bo ga ata perlu mangan arak carwat anak wina agu anak rona kali. Hitu tombo kapu hio bo. Co cara kapu hia gitu, go'et kapu hia anak wina, anak rona. Iyo. Ai anak. One meseng one sua ite ye. Iya. Nggewit weki, dadang wa'i witir lime dite, kudu cama laing lonto one mai leso ho dite. Ini kera bo, nggewit weki, wanta raja. Nggewit weki, wanta raja, dadang wa'i, dadang wa'i witir lime. Nggewit weki, wanta raja. Dadang wa'i witir lime, kudu cama laing ngaji, one mai lako de anak dite ho, one mai wie ho. One mai hitun keli anak. Peang ne benta ite bo ga celo ce. Lobo tuak robo ho lami tombon. Naring di'a ya, liba dite agu lambu dite. Hitu, hitu latang te si, hitu bo latang te weta sio. Weta salang anak wina. Anak wina. Soli haya, Walen anak wina. Nipis wivian kole hia. Walen le anak wina kali ga. Iyo. Ina hitu neng ite. Pe'ang de benta, pe wa kamping ami ngasang batas salang pe'ang. Ho'o neng kami ga lonto loce. One mai ngasangn ga ris dite kali, kapu dite kali ema. Ho kole da walen lami ka gauk kapu dite. Lobo kole ga wai haju ho tura cai dami. Tura cai di. Tura cai dami. Hitu bahan dikasih dite. Agu lapeng di'a, lapeng tae, rokot tombo. Jadi reweng dite weli manga lobo keta tu aku kole laku lapeng tae ngasang kapu dite laku rokot de tombo, ndeng. Ndeng. Harus manga kata hitu. Ndeng, ndeng. Hitu da diha anak wina. Keta salah. Anak rona, anak rona kali ite. Tema banan daku ta ite. Ai hia pe'ang benta kole ka aku. Kut cama laing ngajin ngasang lako de anak gaku. Dakun kole ite. Ho kole reweng daku. Bawa situ ite ga ca mane ho, wale de ase kae pa'ang agu ngaung situ bo ga tema perlu lancung diha. Nah, lancung diha kali, lancung diha kali tong ga dua apa hio. Manga kole lancung diha dua. Deme dua te po dua urat di'an hio tong. Du kari hio. Tema kudut tiba kari hitu diha bo. Tema. Duka pung tema nga. Tombo kat wali da tuak hio diha bo ga. Lobo tuak ho kole daku naring na gauk di'a dite ta kapu aku mendi dite. Hitu walen bo le anak rona hio. Sedangkan du kari hio lite tong ite ga, di'o disitu, situ ata perlu langsung dise. Anak wina, anak rona. Hitu separ ngasangn ga. Deme kari ga anak wina ga manga de anak rona. Kari ho. Cukup lupa sen tong raja hio. Cici, atau perlu apa? Perlu ai tergantung, ai tergantung one ngasang acara. Nggitu. Contohnya ame buat, atau kari pisa. Anak rona. Sana seka. Urutan ko cerita Om Ben, maksudnya cerita laring pertama, te suan sampai. Iya. Deme kari lite te ga. Tedeng one mai ngasang keluarga. Keluarga nomor satu, nggitu. Nomor satu keta keluarga. Deme neho aku pe ga, de keluarga dakun keta laring cain de. Nah, poli hitu ga. Nu rapu dite, ce keluarga hitu, maksud, ase dite, kae dite, ase kae, atau capa capang. Deme poli hitu tong ga, itu po caros, deme caros, deme manga soko de ase kae wae teku remong sio. Deme manga. Landing deme te manga sise ga lage kat sise. Ase kae, muncul ase kae wae teku remong tu. Mungkin istilah, istilah hitu. Nggo hia, ase kae wae teku remong ne, ase kae dite cama lemai pe. Cama lemai beo, apa hitu, hae kilo. Nggitu hitu, ase kae ase kae wae teku remong. Macam tempat sekali apa? Ase kae teku wae kita. Nggitu. Hitu ngasang ase kae, ase kae wae teku remong. Itu istilah nih. Istilah. Ase kae wae teku remong. Ase kae wae teku remong. Nah, situ lite ite ga, nganceng kari kole sise. Nah, kuli ata ya mesen kali bo ga neka hemong ase kae lonto kaeng beo. Iya. Urutan ke pisa hia tong? Urutan ketiga ya. Ketiga ya. Ase kae ata lonto ca golo hitu. Lonto ca golo. Ce hitu ata one mbaru gendang ko ata ko one ca KBG nggitu? Nganceng one ca KBG, ca ro'eng one KBG, ca ro'eng one pa'ang agu ngaung gendang. Ai hia ne tombo ase kae kelompok pe te. Wan koe etan tu'a one lonto kelompok kaeng golo. Hitu, hitu go'et. Co'o go'et, nah, latang te ca kelompok. Jadi ga, ai sangged taung ite ase kae lonto kelompok kaeng golo. Ai tara mangan kebit peki wantara jadi dite, ai landing le hitu comong dite lonto nu ne wie ho. Iya. Lani robong kali kamping ite. Kut lagi ngaji dite ngasang ase kae lonto kelompok kaeng apa hitu ta ite kaeng golo. Iya. Hitu ga latang te ase kae kelompok. Co'o kira-kira manga wale liha? Wale liha. Bo wale neho tong bo sio ke bo kelet. Ya, sebagai. Nah, sedangkan ase kae pa'ang agu ngaung hio bo ga. Tedeng one mai bongkok lonto, one ngasangn pukang nian. Tedeng one mai pukang nian lonto bongkok lonto, nggitu kole sondondo de pe'ang. Ai tara mangan kebit peki wantara jadi dite, ai kut cama laing ngaji, kut lako de anak dite one tana apa, tana data. Hitu tombo acara apa kat hitu da. Acara. Nitu setahun ngasang caro tombo, nitu kole model walen bo. Terima beda situ. Lani ngata susuna goet kali ga. Iya. Tedeng one mai bongkok lonto. Hitu ngo gendang. Oh, gendang. Tedeng one mai bongkok lonto. Gitu sangge dase kae sondondon pea. Ngun tenggo sondondo hio bo ite ga, termasuk terlibat ami ho. Ata tu kae ngo one gendang. Itu te sondondo hio bo. Ngo paang agung-agung itu bo ngasang nenggitu istilah. Iya. Itu sa goe tentang acara ya, acara apa kat hitu ga? One kari kali ga tanggon ga manga beda-beda koe kata-kata dah. Berarti ya untuk jelas kita bagi ya, Om Ben, perbedaan antara kari agu apa, agu kapu ya apa. Kalau kapu itu, pada semacam ris dulu lah, ya, cai, cai ris larin kan, cai nih ga. Itu cai nih ya, ga? Jadi ya, lu telah benta lite pa, gebit weki wantara cai ya. Yo, kapu itu. Bagian dari tanda apa itu? Tanda hiang nih? Hiang. Hiang. Tanda. Ai ngo pitete. Yo. Tara mangan titi tuak laing hia tan ema. Ai peang lite benta nase kae ho. Boko ho hia cai galen tombo dite hio buka. Yo. Te, aya, one meseng one sua, sebutu ngaga buat, senget nama dia anak. Kedua, gabit weki, wantara cai itet mori, dadang bai, pitir lime. Peang ne benta dite ite ceeng loce. Lobo tuak ho kole laku tombon te. Kut kapu lega, kut kapu naka la sara. Jadi ya, kepok. Itu buat titin tu. Bagian dari menghargai. Menghargai. Walen kole bo lase kae ho ga. Yo, le, erbang dites nitu. Ai one meseng one sua, ise ngasang tua agu anak gaku. Lambung baru. Kuca malaing kabit weki wantara jalon tu ne mai gula o. Aku kole sengaji. Peang ne benta gaku. Ceeng ning lonto apa, lonto loce. Kapu kali ditet mori. Mori, hoo kole kaku cai. Lobo tuak ho kole laku. Walin laku dia ditet mori. Itu hia. Itu kapu itu. Kapu. Ome kari bo ga tegi ngaji. Itu bedan koe. Kapu untuk semacam ris apa la adat ya. Naka la adat curu le ruku gitu. Kapu le gauk. Sementara apa bo ga, Om Ben ga? Kari hi bo ga tegi ngaji, ne tenga ase kae manga hitu. Kut padir tebel boa. Itu saksin lonto tekeng de acara. Saksi. Harus manga kole rabang dise. Padir tebel. Tebel. Ca kole seni ho one ita daku kole, Om Ben ga? Pada saat one mai ase kae hot tukang wewa hio bo ga. Tukang wewa. Kan makin hema hot tu cuma ya, taya poli apa, poli pati gori ko apa ngasang. Kut tudak ngeroting ngono gitu. Dia kata, "Co cara one mai hia wewa apa? Protokol apa?" Gitu, gitu. Ayo protokol ne ya, bahasa Indonesia istilah. Contoh neho aku mendi dite ata ya ting tong, ngajin tong barang ho. Itu le daku teti kole. Tokyo barang daku. Yo. Itu le da sengaji. Bo widang aku ta jage penong cangkem. Wiwir cama. Landing aku mendi dite wiwir watu tai, mera lemak. Itet mori kali ga wiwir nipis, luju mu'u, emas lemad. Lobo tuak ho kole laku wa, tegi ne. Sapu ditet ma, sapu daku ite. Itet mori gitu ya tanah aku. Saun sapu. Itu wis potong bo harga. Kut, ya, kut tete. Co hia ngo ende ya, walen sama. Walen kole liha. Yo. Le, tombo ditet. Manga kole lelon hete hia tu. Curco ase kae ho. Apa derajat beta mai aku, ko wa mai aku, ko manga laseng hio lo maing pesin tombo. Le minggu wata laseng hia pesin tombo. Tesi kole jam hia. Tesi. Tesi ho maksud bo ite ga boto manga roong, a doong, a dungket pau wiwir diha tong. Itu mangan kole. Da sengaji. Bo rabang de seka ho dite. Landing hitu ki ditet masa malaing. Itu okeng kole bo liha kata apa hio. Contoh neho ite hio, okeng kole ite, okeng kole one ata bana lite. Nganceng gitu ya, nganceng, sila cing. Ai co kudu ma tegi nabi tombo sio. Ai tombo agu cenda, agu apa? Titong ditio tombo. Sumpah pun ditio tombo. Ata dian, ata daat, manga keta taung ngunis te pau tombo. Sehingga liha kole ngo wale nde mea. Ata laseng tu abon ka tiau ta ite, anak, lee hitu. Boto mangas ngasang depel lema dite ngasang anak laing. Landing poli panti lami tanak. Ite mingat ai ya naun katue, kop tombo, letang kamping se wura bapa agu ceki. Tiba la kerban ite ho kole ya. Tuak. Sina cee kita tu. Sina cee kita itu lonto kita. Lome a, lomes lonto. Lonto leok, gitu. Landing inti taung. Inti taung. Ai boto doong tombon hia tadi. Ya. Berarti ya, hitu kele kut tiba kun kole ya, tongka, tiba ya, kuta. Tiba liha tongka len ga, tombo diha hitu ga. Apa acara apa itu? Ai kami kata hitu kuta, itu pa jomel da protokol adat. Iya. Protokol adat ko apa istilahn bahasa Indonesian? Jadi ata tukang wewa hitu? Iyo. Hiat wewa ho ite. Toe ai pun sakeng taung kole bae wewa ho. Oh, iya. Mereka ni punggup kami tu a ho dite, lali le bae pasti sapu. Bae keta taung, manga ata kuda kole ya tonggo kari ho. Ai sama neho ata tu da kole piat tenga kari ho. Iya. Harus bae taung artin kole tombo teng kari ho. Lonto apa dite lonto? Nah, neme lonto doke, den tombon lonto doke dite lani le hitu, lani le ho. Lihat jelaskan ya tujuan acara. Tujuan acara. Comong tara mangan lonto torok. Lonto na ki dite. Agu betua, agu apa rajan tara manga lonto cama. Hiat te, hia, oh, keta ata bilang kali hia bisa raja diha te, hia te poli kari hia. Oh, gitu. Itu dasar bo dio. Oh. Bilang dihat, oh. Bisa raja dihat poli teing kari. Ku bilang hia, nah. Neme pas liha ya lima tongka. Makin berang itu. Nia ata kudu gabung. Itu ya te. Harus selalu manga te rangkum dia. Manga rangkum. Ai contoh nia tong tete adat Manggarai dite ho'o. Atau ngance rangkum tong be? Deme cokong dukek, caro dion keta hiat pokok dukek. Deme puli caro hiat dukek, hiat pokok ga. Caro bilik agu kilo. One mai kilo mese hitu ga. One mai ase kae situ ga. Puli hitu ga, itu po ase kae pete kurmo. Telu ga. Puli hitu ga kelompok pat, anak wina, lima, pa'ang agu ngaung, enam, pitu le anak rona. Oh. Itu sekali. Co'o anak rona selalu terakhir hia, kong? Terakhir keta hia. Apa alasan? Tara terakhir hia, ai co'o tara harus selalu terakhir anak rona? Tara terakhir hia, lite Pa Menteri ga. Ai anak rona me hia. Hia tau staan ngasang darap ngaji ga. Nah, ngaji terakhir keta hitu ga. Hia keta latang tandar apa, tondar kolam. Papi diha, papi de anak rona. Sehingga hitu lite ga, raja lancung diha hitu tulis keta di buku. Co'o balin tong lancung diha. Pisa lancung, balik. Tergantung dua kali lipat. Iya. Ai dengan gitu loh, harus meca kole sua. Gitu. Oh, hitu rukun, ya? Itu rukun, nah. Cala manga alasan, co'o harus wali sua kali lipat diha? Ai baca hitu ga, tegi ngaji sio. Oh. Ai dukung ngaji sio. Oh, hia keta kut pande pengge ya. Nah. Walaupun ase kae pa'ang agu ngaung, hiat jaga golo. Oh, ai situ ata mese. Oh. Tapi contoh ase kae pete kurmo sio ko, eme nggo'o de ase kae pete kurmo sio de, mete naheng seng, mete naheng seng, ai malam kole pokon, tama neka murah di. Hia ngaji tau sio. Oh. Ai hitu guna du adat dite ho'o tara toe keta ngance lego dite kaka tuak ho'o. Konem benang nuhu nia le pemerintah pika tuak, Manggarai toe ngance. Karena gitu. Toe ngance kan macam ne ho'o lite. Cuma buka contoh les tadi, oh. Cuma bupati ka, eme curu pake tuak. Cai ce'e. Itu rukun hitu. Rukun adat Manggarai dite ho'o. Nah. Sehingga toe ngance kut benang ngasang kaka tuak ho'o le pemerintah. Ai adat dite. Jadi apa ngasang, bahan kut apa e? Iya. Kut loreng apa, loreng tombo. Loreng tombo. Sehingga mangan go'et tombo lobo, tombo lorong botol, tura lorong, loreng, loreng. Nah, jadi ya. Tura loreng ko lorong? Deme go'et diha, manga nggo'o nipon go'et tombo data tu'a ho'o ite. Tura lani le tuak, tombo le lepat botol. Oh, nah, iya. Co'o, nah, gitu sih, tura le tuak, tombo one lo botol. Manga data iwon ga. One lo botol kola mi tombo lo bongko, tura le tuak. Tombo bongko. Ai bongko bisa manga bongko, bongko tuak. Itu ngoro bo hio. Ih, menarik. Terima kasih banyak. Iya. Wali di'a, Om Ben. Kemudian cala ngance koe secara singkat itu ya, tombo ko apa ya. Pu'ung one mai, mangas acara, ngasang-ngasang acara, pu'ung one mai tuka de ende. Kemudian pas cai pe'ang ga, kemudian pas kut we'e kole, apa ngasang. Manga taungs acara sih. Mori. Apa? Manga taungs acara itu. One tuka de ende manusia, manga kole acara itu. Ai bo one tuka itu, aya, permisi dite, eme data lau tana Jawa gitu ya, manga eme 7 bulan ga, manga kole acara itu. Toe bae dite ta, oh. Eme istilahnya cikop, cikop itu, cikop le'as, apa ngasang? Cikop le'as, lite Pa Menteri, nggo'o. Misalnya ka cegong sio. Yo, yo, yo. Eme cegong situ, hitu sebenarnya te cikop le'as. Oh. Cikop le'as hitu. Oh, acara itu berhubungan dengan apa, we? Dengan apa ya? One tuka itu? Oh, tuka, hubungan gubang karena manusia. Hubungan darah itu loh, dah. Ai cegong. Cikop. Nitu manga cikop le'as. Kudut di'a kole hia. Co'o nen cikop? Cikop. Kut tae tombo boto cuku nungan ngger olon, ngger len. Boto cuku nungan. Ngger olon agu ngger len. Ngger len. Itu mangan tombo ta cikop le'as situ. Kudut di'an kole ngasang tuka de ende. Kut tihong kole. Tihong. Tihong. Apa lebih ini? Muli ko ti. Oh ya, apa lebih ini? Acara. Oh, situ te tergantung one mai nganceng diha. Teing manuk ca bakok, cepang, lale. Oh, gitu na. Oh, toe ma patok keta. Yang penting kayak ini kan ini kali. Neho hitu ka, hitu ka. Ini kan ini aku mokang. Ai nganceng mokang kalau tergantung one ise, pikir dise. Ai tergantung se ata poli bae pande dise. Oh, benar, kembali one itu penjelasan dite te rincan bo Om Ben ga, jadi ame hitu eta mai. Jadi tungku wase wunut. Iya. Lurang wase wunut, wa-wa na anak. Dong hitu. Sedangkan eme hitu nggo'o bo lite tuang guru ga. Ai manga kole ata bon hitu nggo'o ga. Mesti menjadi keta manusia lite ga. Cai de bala cai hia ga toe ma loas na luanai. Toe manga pa'u na rebong pa. Mai ata bon ga pande haeng nai. Haeng nai, co'o maksud pande haeng nai dite? Iya. Tombo haeng nai ho'o istilah data tu'a danong. Landing le pa'u rebong hia bala cai. Poli hitu hia balik kole te Mori agu Ngaran. Toe nganceng situ rasa apa da. Toe nganceng pande haeng nai situ. Situ kali ga kelas-kelas one ho'o, ga langsung aku eme cikop le'as. Cai wa langsung apa? Cai wa langsung toe manga apa? Toe nganceng pande apa? Eme situ toe manga pa'u rebong du cain hia, toe nganceng pande haeng nai. Ai istilah data tu'a eme pande haeng nai ho'o, tara pande haeng nai le pa'u rebong hia ce'e tana lino. Haeng nai le manga rebong hitu, nia te manga na data haeng nai. Eme toe pa'u rebong hia, hanya ho'o istilah tu'a wae nggo'o. Tama te tuka hambor hia ce'e tana lino le inen. Oh, toe manga perlu panden hitu de asal. Perlu panden apa hio bo. Eme cai wa retang hia ga, ca sua jam gitu, itu po. Oh, hitu ata perlu haeng nai. Terima kasih banyak, Om Ben. Itu perlu bae pecing kole lah apa, asal bon lite ga pande asal pande. Hitu tujuan haeng nai. Haeng nai ho'o le manga pa'u rebong hia ce'e tana lino. Itu istilah data tu'a nggo'o ga. Pande lebe haeng nai. Oh, itu siot istilah lanca, ca meka perlu situ. Nganceng lengkap keta hia sampe kelas kole. Misalnya minggu suta, misalnya ca soal sospi. Tergantung hitu te ga. Eme hitu ga nganceng kat cikop le'as hio bo. Oh, cikop. Nah, kursi aku lendeng. Oh, cikop le'as. Nah, acara cikop le'as. Iya, nganceng lain siwa ka caron hitu ga. Nah, ada bokong baru cikop le'as. Luar biasa menarik ya. Ca kole ta apa ta, Om Ben. Ini sampe kole tombo kole di lut pentingnya apa ya, apa takung ase ka'e weki apa. Co'o hitu ga one ruku adat Manggarai ho'o ta? Co'o hitu? Tu lite ase ka'e weki. Tergantung one mai pikir dite. Oh gitu. Ngo ruha, ngo lebe, nganceng. Ai ata takung ase ka'e weki hitu, caro koen hia ga boto manga tuka dio nai bole. Koen kali ga nggo'o. Eme pake ruha dite: Lo ho'o lalong pondong ho'o laku tombo hau ngasang ase ka'e weki. Lalong pondong istilah ruha. Lo ho'o lalong pondong ho'o laku tombo hau ngasang ase ka'e weki, kudu neka manga tuka dio nai bole. Kudu ne ngasang lonto kaeng kilo keta kali ga renceng paka di'a. Duat ngger pe'ang uma cama neho rangka lama, we'e ngger one mbaru cama neho rangka ruek. Pande lo'ang bate tokod de one. Hau ase ka'e weki, ho'o keta tu'a kut hambor hau ase ka'e weki daku dite roin ngasang loce tokod. Itu hambor. Hambor hau ase ka'e weki roin ngasang loce toko. Ai kara caron tae hambor hio bo e. Ai agu ite. Oh, itu eme ata kaeng kilo. Eme ata weki hanang, ho'o kole lalong pondong tombo. Hau ta ase ka'e weki sina hitu, sala manga tuka dio dite nai bole. Itu manga ringgi ruat tong ne ngasang apan mesti kau neki roko ini apa. Sala manga tuka dio. Ho'o keta lalong pondong kut hambor ase ka'e weki hitu. Neka manga tuka dio, neka manga nai bole. Neho nia kaku rajan, ngitu kole ase ka'e sina hitu. Intin bo ga boto tuka dio, nai bole. Nai bole. Kut ca nai ca tuka. Ca nai, ya. Nai ca anggit tuka ca leleng. Oh, itu. Hitu tombon hambor ase ka'e weki hitu ta. Hambor ase ka'e weki. Pande lalong pondong ruha istilahna. Lalong pondong, tara cau hau ngasang lalong pondong, kut pecing hau ngasang lo'ang bate toko hitu hau ase ka'e weki sina. Berarti co'o hitu ge, Om Ben, panden ga nih tentang ya ko Tiap ntaung ko lenga sua ngkali centaung. Oh gitu. Apa dasar, alasan dasarnya apa kami ikut panen itu? Dasarn hia no, dasar. Doong kat one mose. Doong kawe bombo. Manga doong pe kawe bombo, manga hia tiba ngasang ringing tis nepo leso. Le toko lorong hia ase ka'e weki. Nurang poli teing ce'e hia ase ka'e weki. Malaikat pelindung di. Eme pati ce'e hia, malaikat pelindung ata apa Morin. Malaikat pelindung dite ma. Malaikat pelindung dite. Hitu ase ka'e weki hia. Tae data dise ema hia siwol dite. Hia wae apa hio, tali, air ketuban ko apa ngasang wae apa du cai. Keluar du cai hitu siwol. Hitu siwol, ase ka'es hitu, ase ka'es hitu. Tombo ada mecual siang kabar. Oe, nenggitu ne. Tombo kayak buka kilo, Ben. Tentu ite kudu manga malaikat pelindung. O, berarti ase ka'e weki hia bo ata bae pecing dite bo hitu malaikat. Malaikat pelindung, iyo. Ata poli widang le Mori agu Ngaran kut jaga. Morin, malaikat pelindung dite. Boto bega suhia, boto apa, tuka dio nai woleng. Woleng. Menarik ya hitu. Iyo. Berarti ya tidak harus nggo pa setiap ntaung hia panen. Beda kan, beda penti to, Om Ben. Penti kan penti setiap ntaung hia. Penti hia nganceng aing ku penti ho'o te. Tergantung setiap bulan pisa hia penti ho'o? Penti hia bas laseng dite bulan 8, 9. O, toe Januari kom? Deme poli hia nongko ni'i antan se penti, hitu penti. Poli nongko ni'i. Nongko ni'i. Congko kole ali ampe poli hia panen ho. Poli ako. Pokoknya poli apa kat Poli hia gitu, wae situ sebalir ga. O, karena intin bo di haga hia syukur. Centaung cengkali. Nenggitu. Kemudian cala nganceng koe apa koe kali cekoen koe torok tae hio ta, Om Ben. Go'et torok tae hio. Go'et torok tae hio du apa, du cekeng nikah hio pa. Podo anak somong ko bolo mai ranga de ama Romo pa nenggitu. Mungkin hitu ata nganceng koe pa, ite pa, ai do ata nganceng tugas hitu pa. Nganceng. Kemudian eme torok tae ho'o kole, Om Ben ga, ngger nia hia? Apakah langsung tembak nggereta Mori agu Ngaran ko nggerone pastor di reweng hitu? Maksud daku nama koe hia tombo hitu. Ai ama pastor ho'o bo ata letang temba te nga te hio. Co'o kira-kira contohn ta sehingga diten ketika kali diang minggu misalnya, apa dite misalnya nikah misalnya, nikah. Neme nikah dite: Yo, ama pastor. Yo. Ai one leso ho'o kami mendi liup le pulung te torok bolo mai compang de Morin. Yo. Ai kudut emba one gereja ise anak koe dami kut tiba sakramen kawing ise anak koe dami one mai leso ho'o, Mori. Sangged keta ata one mai tilir agu gesar koe dami. One lewat lo'o bo roti agu wae anggor ho's lami condo bolo mai compang Dite, Mori. Mori, hitus tombo dami, hitus tegi agu sabal dami. Lelen sili te nggerle, letan sili te nggereta Mori, lewat lo'o bo roti agu wae anggor ho'o. Kepok. Lelen sili te Lelen sili te nggerle Mori Dedek, letan sili te eta Mori Dewa. Hitus go'et de. Go'et terakhir hitu ya. Go'et. Jadi lo'o bo te roti agu wae anggor ho's lami hia condo bolo mai compang de Morin. Kepok. Kepok. Lipa keta mesik kata kepok hitu. Kepok. Tempias one mai. Tiba ta le meu jomel dite to, Mori. Kepok. Co'o hia jomel kole hia ta, hia ama pastor hitu te tiba ta? Co'o liha hia? Walen kole. Rimbang kau bisa. Rimbang kole ma pastor, iyo. Ho tite ase kaen mai ga ca malaing lite condon one roti agu anggor ho kamping Morin agu Ngaran. Terima kasih, berkat. Hitu ga. Ya. Len apa? Iya. Toe ma perlu lewen di. Kalau ma lewen diha te. Mai ga ca malaing tite condo bolo mai compang de Morin ho, kamping Morin agu Ngaran. Len berkat di dia, oke. Ame nggo ge, Om Ben, ame nggo eta apa ge, Om Ben. Nggo eta ame manga lambu agu lejong meka mese pa. Meka mese. One golo tara lonto dite. Iya. Contohnya apa ngasang bupati, bupati, uskup, camat, apa segala macam. Ame pake curu, curu lite. Co kira-kira, agu mungkin ngasih tahu berarti ya, apa bendana, agu ata pisa, ata apa? Jadi ya, dia tergantung ras. Lelo manga di ras mai. Ai contoh neho uskup pa, ho le mai ende tite, uskup agu ende kami olo cai, mai kunjungan nitu ya. Atau ada cerita. Jadi benta kole curu, tong curun sili perempatan nitu. Jadi hitu bo teti tuak ca. Nggo aku, sili apa, perempatan. Terus hitu bo: Yo, ma uskup, ai len keta ende ce'e Manggarai, liba agu lambu ditet Mori, Mori, ai one leso ho'o tite lejong lite beo, lambu ngasang mbaru de susteran Pasionis. Ai manga keta dukut one, dukut tu'us, hewa wa'in ngasang liba agu lambu dite, Mori, dopo ce pa'ang, anstan situ. Kut one ngasang liba agu lambu dite kali, lobo keta manuk ho, tuak botol ho'o lami. Podo setaun sangged ngasang one mai. Nanti one bekin lako dite. Ho salang. Aku bolon. Kut toing salang. Hitu curu ho, curu hio. Curu le bo, le tuak. Bongko. Le tuak. Iya, le tuak. Curu le ca kanang bendan, ema Beni? Yo, tuak, cama tuak ho. Tuak kanang. Toe ma agu manuk. Sedangkan cai le para tong, ce para tong, mbaru bone hia tong ga, nitu kole manuk kapu te kapu hia. Berarti hio one curu, one pa'ang hio bo ga, hanya tuak kanang, tuak kanang. Curu kanang hia. Co ame jomen kole hia, misalnya, one, ya, meka hitu, ame nganceng Manggarai hia, coba dia, ame. Deme diha kole. Yo. Yo. Toe ma bana daku bo ko, curu le ruku kaku lite, deme ata Manggarai dite, curu le ruku kaku lite ce pa'ang, naka le sara daku kole, ma. Ai one meseng cama neho nggitu kole, ai one meseng one sua utus kaku lite kut lejong beo, lambu mbaru. Jadi ho'o kaku cai ce pa'ang, neho curu dite, ma, terima kasih laku curu dite. Kat kepok kole diha sina mai. Laseng agu apan kole diha? Manga lah. Oh, nggitu. Laseng manga amplop. Nganceng kole hitu diha one curu hitu? One curu hitu. Cai one hitu. Cai kole le para, ce'e para, hitu kole. Oh, one para, one para tu, one mbaru bone. One para ko. One para. Oh. Kapu hia. Kapu, one mbaru bone hitu ga? One mbaru bone. Lonto keta ya? Lonto keta ya. Kapu de lite ga. Can manuk, can kole tuak. Lobo tuak hitu kole lite tombo. Hitu ma lite nggo: Yo, Mori, ai one meseng neho tombo hio. Oh, iya, iya. Ai one meseng one sua nggitu waki bantara jadi tet Mori. Sili ne curu dite bo ga. Lang ho kali tite cai ce mbaru te. Lobo tuak ho kole lami, kapu gauk lami, naka le sara lami. Ite, Mori. Lobo tuak ho lami, kapu ite. Deme wa uskup, deme uskup caro. Jadi kepok. Poli tiba dite hia. Tuak, tuak kole? Tuak. Tuak. Oh, toe agu manuk? Manuk perlu hitu, manuk. Oh. Reweng kole te. Oh, suara yang luang. Oh. Reweng suara yang luang kole te. Ai bokolon telo ce tet Mori. Mori, ho'o manuk kapu lami mendit. Lonto lo ce ite, titi ma. Gitu ya. Oh, berarti masing-masing secara. Tuak kapu, tuak. Kole nggo oli tete, te cengkalis le te. Nganceng. Lobo tuak botol, manuk kapu. Oh, nganceng cengkali, cengkali. Oh, gitu. Satu kali ya, cengkali, cala. Ame ya, nggepung kole ya, balik kapu itu. Contoh apa nggepung kole hia, agu ama. Minggu sivir itu. Jadi ya, terima kasih. Neho mai bupati lau sili dite le teho. Jadi ya ngai kin ke amplop pacurun hia, ngai kin amplop ke one apa hitu, kapu hitun hia. Jadi ya walen kole ha ma. Le'e kapu dite ma. Ai benta ka ami mendi anak lite. Ata cau landuk lonto bongkok na ce'e Manggarai ho'o. Nia salang gawit weki, dadang wa'i, witir lime, lako lani la comu lehi lonto hitu dite. Lani ema neho kapu dite. Tiba di'a laku ta. Kapu gau kole. Lobo kole la. Oh, itu. Tuak ko olah ko. Ma dengan nggo kole kuta Omben, nenggitu kita di laring cain hia cai one apa hitu pa, lebih itu pa. Kepa apa wale liha kapu memang. Itu dia olong poli kapu hio hia, olo tiba kapu di. Olo hia ulu ite tombo. Oh iya. Sehingga hia de ga. Sebelum wale kapu. Sebelum wale kapu hia de, rompa'u di hia. Boto manga do'ong na lamba agu bani. Oh, contoh ni. Diha ge hitu ga ma. Yo. Ai ho'o keta dika poli jombe o lambung mbaru. Ce'e bongkok dite ema lain. Boto babang kita, boto bentang lise nga sambur agu ceki dite ce'e. Yo. Ektan ngarang ama, war ngarang anak. Ata ngis pangan muli. Ho'o belu dakun. Neka ma babang neho ma bentang, lamba agu li badang. Hitu apa? Poli liha tu ni mai. Oh, apa poli liha. Oh. Si, ata kapu poli liha rebang. Rebang poli liha tu, bo. Jadi nenggitu salah dari ba gulang bulan aku. Neka ma babang, neka ma bentang. Ya. Emang tujuan de jonan aku. Hitu bo. Na'a hia, apa itu? Hitu po wale. Hitu po wale bo kapu hio. Luar biasa. Ini Omben, mungkin cembal ke Omben, apa ngasang? Ni hoti kita daku ngasang anak ase kae dite bo ga, toing agu titong gitu. Iya. Jadi ya cala nganceng apa ngasang, one kamera tong ite, mar. Kuta tobo reding apa, pa reding, co ta di ana, one mai bae agu pecing dite pa. Toing agu titong latang te ame uwa one leso ho'o ga. Kuta mongkot lonto one kaeng golo tu ama. Kemudian rangkang one kaeng cama. Tada ngasang rangkat, agu neka todos ngasang jogot nenggitu. Apakah, neka pos jogot. Iya, apakah perlu hiang, hiang agu momang tau ko, ko perlu racuk tau kat, mungkin itu gitu. Agu kemudian itu laring cain tong. Kemudian te suan tu toing agu titong dite lut ruku agu sake so'o. Apakah dopo kat one leso ho'o ko co'os ko kota perlu rebang pede hitu, iya, gitu. Apa, wa wa na'as ko, mo ase kae pake nggitu. Iya. Terima kasih. Iya. Go hitu, Keraeng Menteri. Iya. Ai ami tu'a ho'o, Iya. Permisi. Ai toe nganceng celu go lami, deming rima mose gami. Iya. Landing ata perlu pede damin kali ho'o ga. Deming kudut cau tungga adat Manggarai dite ho'o. Neho contoh lejong dite ho'o one mai mane ho'o. Perlu deming na'a lite pa, senget lite go'et do so'o. Ya. Harus pake tae nggerona nggere le ruku agu sake ditet Manggarai. Ai toe ata pake karang dite na adat Manggarai ho'o. Ai one adat ho'o lite harga taung lonto kaeng apa itu? Kaeng golo, maupun one tana data. Ai nggo pa, do na ase kae ho'o ga beru ho'o. Mesen dia nitu olon ga hau ta wale ata. Nah, jadi na toe hitu toing de Mori. Toing dise empo de. Toing kali dise empo putung agu wuat kamping ite ngasang anak lain gitu. Hau nana. Neka wale apa de cama hae ata. Jinggo-jinggo hau wale iyo. Jomel-jomel hau wale oe, kamping ase kae. Hitu ata paken kudu lebe le depa senang lonto golo kaeng beo. Nia kat banat te lombo boka be bae mo, eme pake situ, taba tae kali ata paken. Hitu sura pede dise ame mede. Hau ba beru ho'o tuka putu kali ata mangan da. Ho'o kelihatan. Ai na toe hitu dise ame mede. Nah, tu tara karang lain ngo one tombo caci hitu nggo ga. Neka pake sebale ae. Neka na'a sebale apa. Nah, jinggo-jinggo kali wale. Jinggo kali wale iyo. Hitu jomel pun wale. Jomel wale oe. Nah, hitu te paken. Tombo one rumbu tana iyo. Yo. Sampan tana. Ina hitu tombo hau ta, yo. Wale apa ngong ma dadi. Hitu ata te pake lite tu bahwa dise mami de. Co'o tara ngance ia wingke iret pati arit moso data tu'a ami de. Karena kudut pande raes cama kaeng lonto golo, kaeng apa, kaeng beo. Sehingga wingke lihi. Neho one adak de kan tenung danong baru gendang. Nggitu kole lingko pe'ang. Itu gunana pande data tu'a baru sondo apa, hoe eta gendang, hoe eta mai como de rucukan pande baru guna. Itu tanda kemenangan na adat itu Manggarai, gendang one lingkon pe'ang. Oh, cama tau, cama. Cama tau. Mesen koe kali bo harang kaeng golo ho'o tete, hiat tu'a golo agu tu'a teno. Itu koe. Wa ase ka'e, ase ka'e itu eta mai dite ho'o. Itu koe. Itu ya, aku lakon nia ka tuang ho'o. Yo, yo. Tu nggo'o ga. Wale hau ta kat, wale ase ka'e ia kentana nika. Hiang agu hiang ma tau. Deme hiang hau, deme ma hiang ko ase ka'e, cama pa itu cama tau. Neho istilah ata kereng tae itu bala karo tio. Oh, anak. Jadi ya, toe di manga guna laing deme ya wale apa de hae ata. Jadi ata mese jinggo-jinggo keta ho wale iyo. Jomel wale oe. Ai hitu ata kudut pake raes cama kaeng lonto golo. Kudut tawa lima gantang. Kudut tawa lima gantang, reges lima leke. Hitu sa papi dise ame. Hitu koe rabang pedeng kudut cau kin adat Manggarai dite ho'o. Iya, deme senget laku ho'o ite ga. Manga de tei bon ata te bae ata tu'a. Manga kat di tei bon ata te bae. Ami ya, ami ho'o dong kole benta ase ka'e so'o wa bo. Manga itu bo istilah ya dami kan nggo'o. Ole. Ai nggo'o e, kaeng ce kota dami de ho'o ga, do de ata terpengaruh le zaman. Iyo. Me iyo one beo de kali ho'o ata ya do kin nuk ruku, pake sake mbate dise ame, serong dise empo. Tapi manga kole tanggon tae ga. Mungkin ce Manggarai ho'o, ce Manggarai Tengah ho'o kali ata ya sempurna kin adak. Tara sempurna adak dite ga co'o? Ali, ai mbajik cara karing ta. Mbajik cara karing. Ta kebur kari hitu ta ai nggupi. Deme tara ya ngga bitas weki, wanta atas raja, sangged la bae, bae kang sangged ase ka'e ho'o. Maut mbajik ki karing ko. Ai neka bot benta lite ase ka'e ho'o gato eta nu kia karing ga. Ina hitu intin tara ma benta ise so'o lite. Kudut mbajik di'a karing dite. Teing ngaji, ngaji de ase ka'e so'o. Sehingga nenggitu kole du teing len. Co'o kari di kahion bo le teing rang di kari hitu. Itu. Berarti ya harus kukut kin ruku, wa-wa na'a. Wa-wa na'a. Nah, istilahnya durang wase wa apa, durang wase wa. Tungku wase wunut. Wa-wa na'a, na'a wa-wa. Silibisi, silibisi. Istilah itu, istilah maksudnya lor nggrolo iyo kan. Neka dopo one leso ho'o. Jadi neka rapus kan, tapus. Jadi ya, itu ya, Om Ben. Jadi ya, wali di'a aku ya, latang te sangged di'a dite, te nai ngalis tuka ngengga ya, poli taung dite bo tombod. Ca sua mongkod bo tombo dise ema lopo, ata mo poli dite. Poli tura lite apa ta ya, tu'a na'a one tuka, ata dumpu na'a one nuk, nggitu. Jadi ya, wali di'a ite, jadi ya, ngaji agu bengkes kali ya, Om Ben ga. Ya, koe ya dopo one leso ho'o, koe ya, neka koe poso ite ema ya, mai lonto torok loce neki agu ite kudut manga kole ya rei ca sua. Ai aku ho'o bete ca anak dite ga, letang temba agu laro jaong. Nenggitu, kudut kaer sangged wake, sangged tae, agu tuluk pu'u sangged curup bete. Boto dopo one leso ho'o sa ruku agu sake so'o ta. Cewen keta ya go'et agu durit. Kudut mo pola wa do ga, bae le sangged ase ka'e agu pecing sangged weki one temu tana. Nggitu. Jadi ya, wali di'a itu, jadi ya, toe reweng kanang kole, jadi ya, lo botol kole tombon, one tuak lo torong. Jadi naring agu hiang tedeng kamping ite ya, ema, kepok. Terima kasih. Yo, terima kasih. Iyo, nggo'o bilang. Mungkin manga kat ca waktu, waktu ide memang alon tu me ata mesen daku ce'e. Yo, yo. Am lebar lut te bapa ya. Apa ya, weta Gusto ka kucek saya. Lejong cuma kamping ite, de memang alon ata mesen. Oh, iyo, iyo. Manga kin laku, tama poli ya rencer ban dite. Iya, reme kita ya, Hirus ini aku. Oh, iya. Hirus Kabedana. Oh. Itu tu satu ya, nang ite, mungkin tiap instansi sih tahu sih lah. Oh, itu. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak.